Ke he pouli he pō nei, kua fakailoa e tau higoa ha lautolu ke lata mo e tau vili takitaki maaga. Ko e fakamailoga logo ke lata mo e fakamanatuaga tū 50 tau pule fakamotu, mo e tolo atu e motu ke he maaga ko Tamakautoga ke lata ia mo e ha lautolu a aho fakatātā. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua mai ia he ofisa he tau viliaga, kua fakailoa ai he takitaki he tau viliaga he magaaho nei e tau higoa ha lautolu kua fakatū ai ke lata mo e tau kotofa ke he tau matakau takitaki maaga he tau maaga. Tokofā e maaga ne nākai hokotia e tau higoa ne fakatū, tokotolu e maaga ne molea e lima e tau higoa ne fakatū, mo e tokoono e maaga ne lima e tau higoa kua fakatū ki ai. Hanei e tau vala tala ia. Hanei kua fakailoa atu e tau fakamauaga ke lata mo lautolu ne kua fakatū e tau higoa ke vili ki ai ke he viliaga ma e tau fono takitaki maaga takitokotaha he motu, mo e kua talia ki ai e takitaki lahi he tau viliaga ko Darren Tohovaka. Tokofā e maaga ne nākai hokotia e tau numela higoa ne fakatū ke he lima, ko e tau maaga ko Vaiea mo Toi, tokotolu ni e tau higoa ne fakatū, mo e tokofā e higoa ne fakatū ke lata ia mo e maaga ko Alofi Tokelau. Ko e maaga ko Vaiea, ko Mary Talaiti, Takala Talaiti, mo Tuaitama Talaiti. Ke he maaga ko Toi, Lilivika Muimatagi, Pualino Tokimua, mo Winnie Taleni Seu Woods. Ko e maaga ko Alofi Tokelau, Sione Kaulima, Gia Pearson, Haven Siosikefu, mo Margaret Siosikefu. Ko e maaga ko Namukulu, tokoua ni e higoa ne moua. Ka e mailoga, ko e maaga ko Namukulu ni ne fakagofua ke tokotolu e tagata ke gahua ke he fono takitaki maaga, mailoga e tuaga he puke tagata he maaga. Ko e tau higoa ne kua fakatū ke lata mo e fono takitaki maaga he maaga ko Namukulu, Kilimana Hiligutu mo Fenoga Laia Sionetuato. Ko e tau maaga kua molea e tokolima he tau higoa ne fakatū, ko e tau maaga ko Makefu, Liku, Lakepa mo Mutalau. Tokoono e higoa ne moua ke lata mo e maaga ko Makefu, ko Sionetali Lolani, Etaena Puihega, Marcus Puletama, Maryanne Talagi, Charles Tohovaka mo Ernie Judy Tohovaka. Tokoono foki e higoa ke he maaga ko Liku, Trina Kaiuha, Christian Poumale, Newland Poumale, Sifa Kalipa Pulehetoa, Sionetasi Pulehetoa, mo Simi Tominiko. Tokoono e higoa ke he maaga ko Lakepa, Togariro Konelio, Myrtle Magatogia, Luando Tiakia, Trevor Tiakia, Ezra Togiamana, mo David Togiavalu. Tokofitu e higoa ne moua ke he maaga ko Mutalau, Pelenato Bourne, Emeline Matagiaga, Harry Seddon Parker, Jean Pulefolau, Meleki Tauefasi, mo Dave Togakilo, mo Moka Helena Togakilo. Hanei e tau maaga kua moua e lima higoa mo e nākai vili ke he tau viliaga, ko e maaga ko Hikutavake, Emi Hipa, Olevai Pipitolu, Felicity Pulehetoa, Anthony Tohovaka mo Peter Vakanofisi. Ko e maaga ko Tuapa, Kulupatau Ikihele, Harris Ikitule, Halafou Mokalei, Priscilla Mokalei, mo Sione Pokau Sionetama. Ke he maaga ko Alofi Toga, Robin Hekau, Anthea Hekau Harding, Eti Pasene Misiepo, Alana Fiafia Richmond Rex, mo Narita Viliamu. Ke lata ia mo e maaga ko Tamakautoga, Tafakatohui Punu Paola, Hikitogia Puheke, Lavea Puheke, John Divine Talagi, mo Matakai Tina Tavita. Ke lata mo e maaga ko Avatele, Hetututama Hetutu, Taihia Hetutu, Emeline Laufoli, Jody Laufoli, mo Tifaga Tupuiliu. Maaga ko Hakupu, Pacific Enterprise Mautama, Patlin Siligi, Andre Siohane, mo Dempster Tomailuga, mo Itzy Viviani Tukuitoga. Kua fakailoa ai he takitaki he tau viliaga ko Darren Tohovaka, ko e aho fakahiku kua fakatoka ke fakagahua e tonuhia he tagata vili ne kua fakatū e higoa ke vili ki ai ke he viliaga ke uta kehe haana higoa, ko e aho Tuloto, aho 22 ia Aokuso, to tā tonu e matahola 12 he pale lā. Ke he magaaho he aho i ne afi ne moua mai taha fakailoaaga mai he ofisa he Ikipule ma e potaaga tau faahi gahua ma e tau tagata. Tau manatu fiafia he Ikipule Lilifu ko Sonia Talagi, ke fakakite fakamua e matapatu fakamailoga ko e logo, ke fakamanatu aki e tau nei, tuaga 50 tau pule fakamotu. Kua fakamatapatu aki e tau kupu kia tū tokaga mo e tokiofa a Niue. Ko e faahi tapu kua mole ne hoko mai ke he motu tokoua a laua e tau tutaki mai he matakau Commonwealth Games Federation. Ko e hoko mai fakamua nei he ha laua nei, ke taute e tau fakatutalaaga mo e tau matakau sipote he motu, hagaao ke he tohi fakavē he matakau Niue Island Sports and Commonwealth Association, NISCA. Mailoga e BCN News e tau tau kua mole, ne lahi e tau lekua puna mai ha ko e tau fakatufono ke he tohi fakavē he matakau, ne nākai mahino ke he tokologa. Mo e kua mavehevehe mo e nākai kau fakalataha e tau matakau sipote he motu mo e matapatu nei ko NISCA. Hanei e tau vala tala ia. Ko e fenoga ha laua nei mai he matapatu Commonwealth Games Federation, ke moua mo e logona e tau manatu he tau takitaki mo e tau matakau sipote he motu, ti pihia ke he tau tagata pelē sipote. Ko e amaamanakiaga he tau fakatutalaaga nei ke moua e taha puhala ke gahua auloa e tau matakau sipote, mo e moua foki e taha puhala ke lagomatai aki e tau fakaholoaga he sipote he motu. Pehē mai e taha pulotu nei, ne hoko mai ko Melody Cooper, ko ia mai he matakau Australia Based Regional Development, ke lata mo e atu Asia mo Oceania. Pehē a ia, ko e falu puhala nei ke fakatumau e mahani mo e agaaga kau fakalataha he tau matakau sipote ha Niue, ke moua foki e tau fakailoaaga ke gahua auloa e tau matakau ke lata mo e tau magaaho i mua. Ne moua mai e taha fakailoaaga he faahi tapu kua mole mai he Iki Pule Lilifu ko Sonia Talagi, mo e haana tau manatu fakaaue ki a laua mo e matakau Niue Island Commonwealth Games Association, NISCA, ke he ha lautolu a tau gahua ke lata mo e fakalaulahiaga ke he tau fakaholoaga sipote ha Niue. Pehē e Iki Pule, pete ni he kū e tau magaaho ne kua fakailoa e tau fakatutalaaga nei, ka e fakaaue a ia ke he tau malolō he tau matakau ne ua, ke fai tauteaga ke liu kitekite mo e fakahui e tohi fakavē he matakau sipote he motu. Kua fakahoko ai e tau fonoaga ke he falu tau fale tolo, ke fifili he tau matakau mo e lautolu tau hukui, ke o atu ke he tau fonoaga ia. Ne fakahoko ai he aho Falaile kua mole e tau fakatutalaaga he matakau USP alumni, hagaao ke he tohi fakavē mo e tau malolō he matakau pule gahua, ne kua tohia ai ki loto he tohi fakavē. Ko lautolu e tau lilifu mo e tau pulotu ne kua uiina pauaki ke fakakite manatu ke he tuaga he matakau pule gahua he fakatufono, ne fakalataha atu ai ke he tauteaga nei, ko e takitaki he matakau pule gahua, Komisina Ida Talagi Hekesi, ko e Iki Pule Lilifu Sonia Talagi, ko e Ekepule he maaga ko Lakepa, mo e takitaki foki a ia ke he matakau fuata he motu, Lilifu Rhonda Tiakia Tomailuga, ko e hagai tohi kupu lahi he fakatufono ko Gaylene Tasmania, mo e takitaki he ofisa he tau loea, pulotu loea ko Justin Kamupala. Kua fakalataha atu foki e falu he tau takitaki he faahi gahua fakatufono, kua okioki mai he tau fakatofaaga mo e tau ulu fakatonu he falu he tau faahi gahua he magaaho nei. Loga e tau manatu kua fakatutala ki ai tuga e tau redundancies, ko e magahala ne fakaoti e tau gahua he tokologa he tau tagata gahua fakatufono, mo e tokologa kua o atu ke he motu ko Niu Silani. Pihia foki e magahala ne fakaoti e tau gahua he tokologa he tau faiaoga he motu mo e tau fifiliaga he 10 tau kua mole ke gahua 4 e aho. Ko e kakano foki e tau hūhū mai ia lautolu kua o atu ke fanogonogo, tuga e tau hūhū ke he tau superannuation, ne kua leva e uta kehe. Kua fakamooli he takitaki he matakau pule gahua, kua molea e 170 e tau tagata gahua fakatufono he magaaho nei ne nākai fai superannuation. Kua amanaki ai ke tuku atu taha pepa ke he Fono Iki Pule he tau faahi tapu i mua, ke fakatū e taha super scheme foou. Kua fai hūhū foki ke he tuaga he fakatufono ke he insurance, ke lata mo e tau tagata gahua fakatufono, ne gahua ke he tau faahi hagahaga kelea. Kua logona foki e tau manatu ke he taha hokotaki he pulotu, ko Doctor Matagi Alofi Luaiufi, hagaao ke he transformation mo e tau pulega ke he hokotaki nei. Ka nākai fakatutala lahi ki ai, ha ko e mena nākai fakatoka he fakatufono e hokotaki nei ke iloa he tau tagata. Pehē e takitaki he matakau pule gahua, uka mo e vihu e gahua ha lautolu, ke muitua ke he tau matafakatufono tohi, ka e mailoga lahi foki e mahuiga ke leveki e tau moui malolō tino he tau tagata gahua fakatufono. Taha e fakaakoaga ne kamata he aho nei, mo e fakaoti ai he aho pogipogi, ke lata mo e tau matakau, mo e tau tagata futi ika, mo lautolu e tau tagata gahua fonua he motu, ne kau fakalataha ki ai mo e matakau fuafua matagi he motu. Ne fakahoko ai e tau fakaakoaga nei ke he fale tolo Mileniamu, ko e matapatu ke he tau fakaakoaga nei, ke iloa manatu mai he tau tagata gahua fonua mo lautolu ne gahua takafaga ke he tahi, mo e feiloaaki ke he tau puhala kua lata ke mautali ki ai, mo e amaamanaki ke lata mo e tau magahala ka hikihiki ai e matagi, po ke loka lahi ai tahi, ko e tau mena fai tutupu ha ko e hikiaga he kalaimete. Hanei e taha he tau takitaki he matakau fuafua matagi ko Sean Tukutama, ke fakamaama mai e tau fakaholoaga nei. Ko e tau kumikumiaga mo e lata ai ke he tau faahi, lautolu ne gahua he faahi gahua fonua, tau tagata tō talo, pihia lautolu foki ke he faahi futi ika, ko lautolu ne kua fa mahani ai ke futi ika. Ha ko e lahi tau fakaholoaga nei, lahi a lautolu ko e ha i ai e tau mena ne manako a lautolu ke mua atu ki a lautolu foki ke he faahi ne fai tō e tau fua he fonua. Manako lahi a lautolu ke iloa ko e fiha e vevela he lā mo e fiha foki he uha ne moua mai ai. Mua atu ke he magaaho nei ne tote e uha ke he motu ha tautolu. Ko e faahi futi ika, ko e tau mena lahi a lautolu foki ne lata ki ai, ko e mafanafana he vala tahi. Ko e tau mena nei ia ka eke ke mafanafana he vala tahi, ko e maeke foki ke aofia e tau ika, aofia e tau mena ha lautolu, ti pihia foki ke he maeke foki ke mafanafana he vala tahi, ke moua mena fakapapalagi ne higoa ko e coral bleaching, ti ai mitaki lahi e mena ia ke lata mo e motu ha tautolu. Ka e ha i ai e tau amanaki ke mafola e tau fakatutalaaga, mo e moua mai foki e tau lotomatala mai he tau tagata he motu. Hagaao ia ko e heigoa ha lautolu ne manako ke moua mai, ha ko e tau kumikumiaga nei, ke lagomatai a lautolu ke mua atu ke lata mo e mena e kupu fakapapalagi ne fakahigoa ai ko e food security. Ko e faahi tapu kua mole ne hoko mai ai taha pulotu mai Australia, ko Jeff Boughton mai he aoga pulotu James Cook University, ke taute ai taha kumikumiaga mo lautolu e tau tagata tā fale he motu, hagaao ia ke he tau puhala ke tā mo e fakamalolō aki e tau fale, ka tō ai e tau matagi afā ke he motu. Ko e tau fakaakoaga nei, ne higoa ai ko e Cyclone Windload National Consultation. Hanei a Losana Sioneholo mo e tau vala tala ia. Ko Doctor Jeff Boughton, pulotu mai he matakau Adjunct Association. Pehē mai a ia ke he BCN News, kua lata ke talaga e tau fale ke maō ke lata mo e tau magahala pehē nei. Pehē mai a ia ko e tau kumikumiaga nei haana ke lata mo e tau magahala tō afā, ha ko e mena kehekehe e tau fakamatagi, falu magaaho to havili lahi e matagi. Talahau mai e pulotu ko Jeff Boughton, kua lata ke talaga e tau fale ke maō. Kitia ke he tau 2004 ne tō lahi e afā ki Niue, mo e amanaki ai foki ke fai matagi malolō ke he tau magaaho i mua. Lalafi ki ai e tau hikihikiaga he matagi. Mahuiga lahi ke iloa he tau tagata Niue ke talaga e tau fale ha lautolu ke maō mo e malolō, ke lata mo e tau matagi afā. Ha kua fai fakataitai to fai matagi malolō ke he tau magaaho i mua. Ka oti e tau fakatutalaaga nei haana to tuku atu e hokotaki ke he Fakatufono Niue, mo e fakakite e ia e tau puhala kua lata ke fakamalolō aki e talagaaga ke he tau fale, ke lata mo e tau magahala tō afā mo e tau mena ka tutupu, ha ko e hikihikiaga he matagi. Maeke foki he tau fakatutalaaga nei ke lagomatai aki e tau tagata gahua he Fakatufono, ka taute e tau pemita tā fale, i lalo hifo he matafakatufono tā fale 2020, mo e ke fakatatai atu foki ke he tau puhala tā fale ha Niu Silani. Ko e matakau he tau ekekafo manu ne fa o mai tumau ke he motu ne fakahigoa ko e tau Rock Vets, liliu mai a lautolu he faahi tapu kua mole. Ko e tau magaaho mahuiga nei ke tā atu e tau manu ke pilitome, po ke tā atu ke fakakite ke he tau ekekafo manu. Nākai fai totogi a lautolu, ka ke he ha lautolu a tau gahua, mo e mahuiga ke he tau magafaoa he motu, ka e fai tagata ne fa mahani hemu, mo e o atu e lautolu uta fakahanoa e tau koloa ne toka ai ke he fale gahua ha lautolu i Halamahaga. Manako a Gail Cottrell he matakau Niue Rock Vet, ke fakailoa atu ke he mutolu ne uta fakahanoa e ha lautolu a tau koloa, ke he magaaho kua mole, ke fakamolemole ke liuaki atu e tau koloa nei ha lautolu. Pehē mai foki a Cottrell, ko e 10 a nei he tau tau he fakagahua e tau fakaholoaga nei ha lautolu, ti ole fakamolemole atu a ia ke leveki auloa e tau koloa nei ha lautolu. Toko 10 a lautolu ke he motu he magaaho nei, ne gahua atu ke he tau manu kulī mo e tau manu pusi, ke he tau aho oti, nākai gahua a lautolu ke he tau aho Falaile. Fiafia lahi a ia ko Cottrell ke gahua mo e lagomatai ke he ha mutolu a tau manu mo e gahua auloa foki mo e fakatufono. Ke lata ia mo e tau matakau, mo e tau maaga ne kua manako ke kumi lagomatai ke lata mo e tau gahua ha mutolu, maeke ke kumi atu ai ke he ofisa he hukui he motu ha Australia ke he motu, fai fakaholoaga a lautolu ke lata mo e tau fakaholoaga lagomatai pehē nei, amanaki atu ke he mataulu he tau ka hau. Fakatutala mo e hukui he Fakatufono Australia ki Niue, Lilifu Komisina Katie Stewart, hagaao ia ke he tau fakaholoaga moua tupe lagomatai ke lata mo e tau matakau mo e tau maaga he motu. Ko e tau fakaholoaga nei, maeke ke tohi ole atu ke moua tupe lagomatai ke lata ia mo e mahina Fepuali he tau ka hau. Ko e tau magaaho kua mole ne o atu ai e Lilifu Komisina mo e haana matakau gahua ke he maaga ko Hakupu. Ke kitia e tau koloa ne moua ai he tau lagomatai he Australian Aid, ke lata mo e matakau tau fifine ha Fineone Hakupu Atua. Kua moua ai e tau koloa ko e projector screen mo e tau kofe fakatagi. Pehē e Komisina ko Katie Stewart, kua fiafia lahi a ia ha kua makau e matakau he tau fifine ha Hakupu ke moua e tau koloa nei, mo e fakaaoga e lautolu ke lata mo e tau fekau mo e tau fakaakoaga he matakau. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ne fakahoko he aho Faiumu kua mole, aho fakatātā he maaga ko Togulu Tamakautoga, tokologa kua tolo atu ai ke he maaga, kua loga foki e tau fale kua fakatū ai ke fakafua kai, tau inu mo e tau koloa tufuga talaga mo e tau fua he fonua ne kua fakatātā ke he aho. O atu foki ai e matakau fakapuloa BCN News, ke tapaki e tau ata he aho he maaga ko Togulu Tamakautoga. Fakalataha atu foki e Palemia ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi, mo e falu he tau lilifu Ekepule mo e tau hukui he tau fakatufono ha Niu Silani mo Australia. Hanei e tau manatu fakaaue he takitaki he matakau tufono maaga ha Tamakautoga ko Hikitogia Puheke. Ha kua manatu ke he vahā tote, ko e maaga Tamakautoga, taha maaga fakahiku ke he tau maaga ne maeke ke fai aho fakatātā pehē nai. Ti fakaaue au ki a lautolu e tau hukui, po ko lautolu e tau takitaki ke he tau magahala nā. Ati maeke ai e tau tagata Tamakautoga ke hula mo e hemu ai. Tuga ha ia kua tukutuku ke he mahina nai a Aokuso, ko e mahina mahuiga nai ke he tau momoui he tau tagata Tamakautoga oti viko he lalolagi. Nākai ni ki Niue ke he magaaho nai, ka e pihia ke he motu ko Niu Silani. Tuga he tukutuku atu he ha mautolu a matua fekafekau. Ti pihia foki ke he motu ko Ausetalia. Tumau foki e kapitiga ha Tamakautoga, ko Niu Silani, ko Ausetalia, po ko fē e tau matapokopoko he lalolagi kua nonofo po kua takele ai e tau tagata Tamakautoga loga. Tumau e kau fakalataha he tau tagata ke he tau gahua he maaga nai. Hoko mai foki a tautolu he magaaho nai ke he fakaotiaga he tolu tau he matakau takitaki maaga. Ko e amaamanaki a tautolu foki ke he tau faahi tapu i mua, ke vili ai ke he tau kotofaaga foou. Ke he magaaho nai, nākai iloa he tuaga nai po ko fēfē ha tautolu a tau tūtūaga. Ko e vili ha tautolu a maaga, po ke nākai vili. Ka e ole atu he magaaho nai, kaeke ko fē ha tautolu a fakaotiaga ke vili, po ke nākai vili, tumau ha tautolu a kau fakalataha ma maaga. Kua fakamatala e Ekepule he maaga Lilifu Ricky Makani, mo e falu he haana tau manatu ke he mahuiga he tau tupuna he maaga he 50 e tau tau kua mole, ne fua e tau gahua he maaga. Ke he 50 tau i tua, mo e 141 e tau i tua. Ati ai he tau tupuna, hoko mai ke he atuhau mo e magahala. Hila, vai. Fakaaoga a lautolu ke aku lima e tau paipa, e tau ava ke tuku aki e tau paipa. Tālaga e tau faituga. Tālaga e fale fono. Fana paula e matahala tahi, fana paula e fonua nai. Gahua aki e tau lima. Tote maka e malolō he peleō afi, magahala nā. Huo lima e tau tupuna e fonua nai, lagafā he tau. Fonua lotu. Fana e matahala tahi ke maeke ke hifo ai e atuhau foou. Liu lagaki ai foki, 100 tau, faituga he Atua. Nākai ligoligo ti nākai tutuna. Tutuna noa e ha tautolu a tau tupuna. He ono fakalahi a lautolu mo e taoto e leo he aho Sapati. Atua nai, lagomatai mai au ne gagao, fakatū au ke malolō. Ke eke mo haau a fakafekau, ke eke mo fakafekau, tau tagata he maaga, mo e tau loto fakamooli, mua atu ke he loto, tau loto tutū tonu. Fakamonuina mai he Atua e aho a Tamakautoga, mo e amaamanakiaga ke he tau faahi tapu i mua, po ke faahi tapu i mua, mo e fakailoaaga mai he Fakatufono, ha tautolu a maaga, ke he tau takitaki maaga. Heigoa ha mutolu a logona ke he ha mutolu a tau fifiliaga? Ko e amaamanaki ke gahua, mo e tumau ke gahua auloa. Kua fakamatala ai mo e hafagi he Ikipule ko Lilifu ko Sonya Talagi e aho he maaga ko Tamakautoga, mo e fakamanatu atu a ia ke he tau tagata ke o atu ke vili ke he matahiku mahina nei, ke he tau fakahuiaga ke he Tohi Fakavē, ti pihia foki mo e tau vili he tau matakau takitaki maaga. Fakaaue lahi ma Lilifu Akoako ke he haau a tau kupu. Ole atu fakatōlalo ke tumau haau a tau liogi, ke lata mo e haau a maaga, ke lata mo e kautū, ke lata mo e Fakatufono. Ke fakamafana, ke fakamagalo mo e fakamalolō foki. Ole atu ke he Atua ke lagomatai mo e ha tautolu a tau gahua. Ole atu ke fakatumau, ke fakamooli e tau manako mautolu, ke lata mo e kautū ha tautolu. Ke moua e tau lagomatai mai he tau kautū i fafo, mai he tau development partners. Amanaki atu ke he aho fakatātā he maaga ko Tuapa Uhomotu, ke he mataulu he mahina ha Sepetema. Ko Sana Sioneholo, mai BCN News. Tō taha e fulufuluola mo e manaia he aho fakatātā he maaga ko Togulu he tau nei. Amanaki atu ke he tau aho fakatātā i mua, maaga ko Tuapa mo e maaga ko Alofi Tokelau ke lata ia mo e mahina ka hau. Ka pihia a tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. To liu matutaki ke he pō Tuloto mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania. Ka mavehe atu ke he pō nei, ko Esther Pavihi, monuina e pō, nonofo ā.